Okay, looks like it's going good. Okay, we're live. Well, happy Sunday. Lwen wo, kaselehlia maingko, ran annim. What else, Pastor? Maybe gas ko mengkon lao. Alii, Mogethin. Wangan. Alii, mogethin. Mogethin. This is met Yap. Before we start our program, well, this is you United Micronesian Christian Fellowship. With me is Pastor Herbert Sigrah. We asked if you could just confirm. We want to make sure that our audio and video slide Right, Lamala. And Wona and Lasha. Wona and Laman. Okay, kuht in fahsr nuh met. Out. Are you able to see it on your page? Your Yes. UMCF page? Yes. Okay. I see it. Okay. And we will start here in just a minute. Let me just make sure. Right. So as we were saying, this is Pastor Herbert's program, and I'd like to just introduce him. Pastor Herbert Sigrah is the senior pastor for UMCF in Killeen, Texas, and he is going to present his message for you this morning. And before I turn the program over to him, let me pray and just ask for God's blessings upon the things that we do. So shall we pray? Our Lord and our God, in Jesus' name, Father, we thank you. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Thank you for your mercies. And thank you, Lord, for allowing us to wake up this morning, Lord. We know many people did go to sleep and did not get to wake up. But we, on the other hand, we are blessed because of the breath of life. And Lord God, as we go into your word, oh God, we invite you, the power of the Holy Spirit, to be in our midst and speak through your servant, Pastor Herbert, Lord God, that the words that will be coming out of his mouth are anointed words, that the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit, will go through and beyond and bless the hearer of the word. And Lord God, we thank you for this opportunity that we have to serve you, O God. And we ask that you be with us. Just give your blessings upon your word. In Jesus' name we pray. Amen. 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 And as I was saying, I will turn the program over to Pastor Herbert, and he will then deliver the message that God put upon him to share with us. Pastor Herbert? All right, Loma Lap. Kaselehlie maingko. Mwohn atail pahn doula nan sapwellimatail kaudok en rahnwet, I men wia ai tungoal sakarahtahn kaping kalahngan ong Samatail Kauno Koht, pwehki sapwellime limpoak lapalap. Me kitail sapwellimanikier keilahn aio lel oh rahnwet, kitail pil sapwellimaniki ahnsou mwahu kitail en pil pwurehng ehuong Kauno, de kitail en pwurehng karonge sapwellime mahsen nan Facebook live stream. Keriau, ai tungoal kaping kalahngan ong riatail Brother Shirley, Tara, pwehki duwen sapwellime kupwur kalahngan me kaseleiang kitail nan media me kitail mihmi loale ahnsoukiset, iei Facebook live stream. Kalahngan en ih oh sapwellime ministry ong Kauno. Sapwellimatail kaudok pahn tepda, oh I pahn wadok ong kitail wasakis pwe en kak en kapirepene kupwuratail nan sapwellimatail kaudok en rahnwet. Kumwail patohdo, kitail kapinga Kauno, kitail ngisingiski atail peren ong Koht me kin ketin sinsile kitail. Kitail patohwanlahng atail kaping kalahngan mwohn silangi, pereperen kokoulki koul en kaping. Kitail pahn ketiheng nan oapwoat koul, me mahsanih pwuhk sarawi, koul number 380. Yen Jisus kuht sang sahmba, na kuht kihtin kapnele, wen kama kina sahmba, alen arat pamela, na sanin kot ke serape. Salam awet na narae, kabara para kere. Pamosatu angkita. Kitail ehupene nan loulou, oh I pahn kahluweng kitail ni sansal. O Maing Samaht Koht sohpeidi, kalahngan. Aht tungoal kaping me inenen lap mehlel. Pwehki duwen sapwellimomwi kupwur soulap me pein ih ketin kaiper pohn amanaman kiht, me ehupene nan sapwellimomwi kaudok wet nan Facebook stream live. Irail kan me patopato wasa karan, irail kan me patopato wasa doh kan. Komw ketin mwahngih kiht kan koaros me ehupene nan duwen kasansal en rahnwet. Aht tungoal kaping me inenen laud mehlel. Sohpeidi oh peki komwi en ketin kupwure kiht ni aht pahn doula nan sapwellimomwi kaudok wet. Ah sen kak en warohng sapwellimomwi sarawi en ahnsoukiset. Komw ketkiheng kiht sapwellimomwi marain, pwe soahng kan koaros me pein ih pahn ketin koasoanehdi ong kiht, de sapwellimomwi mahsen me pein ih pahn patohwan, de ketin mahsaniheng amanaman kiht. Sen kak en sapwellimanikihda, sen kak en marainkihda, sen kak en wehwehki, oh sen pil kak perenki, pwe en kak en wia aht tungoal men wewei, de aht tungoal men doadoahk nan mour en souleng. Maing Samaht Koht sohpeidi, kalahngan. Soahng tohto ieu me kanong sien sakarahda ahnsoukiset. Ah se kamehlele oh koapworopworki me pein ih ketin mwahngi audepen ehuehu kupwur kan wasa karan, wasa doh kan, de kiht kan koaros me ehupene nan Facebook stream live wet. Komw ketin mwahngih aht tungoal anahn akan. Se men pwoakada ni limomwi sampah kat koaros, koapworopworki kamehlele me komw me pahn ketin apwapwalih kiht, komw me pahn ketin koasoanehdi aht tungoal anahn akan, komw me pahn ketkihda soangen koasoandi kan, de soangen sawas kan koaros me amanaman kis anahne de sapwellimaniki. Se men kapatahieng aht tungoal pekipek wet, kompoakepaht, de riaht kan, de neit seri kan koaros me patopato wasa doh pwehki doadoahk, irail sapwellimaniki. And that, de me doadoahk en government, doadoahk en business, private business kan. Re ketin ieiang irail, irail neitail seri kan, de atail kompoakepatail kan me iang palien sounpei. Komw ketin ieiang irail, apwalih irail nan arail doadoahk nan ahnsou wet, nan ahnsou kapan. Pein ih ketin mwahngih arail tungoal anahn akan. Komw ketin ieiang irail, apwalih irail. Maing Samaht Koht sohpeidi, komw pil ketin ieiang kiht ni aht pahn wia sapwellimomwi loulou sarawi me mahsanih: Samaht me ketiket nanleng, mwaromwi me sarawi. Wehiomwi en pweida. Kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Ketikihdo rahnwet aht tungoal kaukaule. Lapwahsang kiht dipat, duwehte kiht me kin lapwahda koaros me wiadipong kiht. Ender kahluweng kiht me katkat yamakan. Ainekitsang me suwed kan. Pwe omwihte wehi, oh wiewia, oh wahu, kohkohlahte sohte. Amen. Kalahngan sapwellimatail Iren kataman en rahnwet pahn mahsani, Sises eri ketin mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, oh mahsani, meid pai kumwail me semwemwe kan, pwe ye amwail wehi en Koht. Meid pai kumwail me kin men mwengehda ansouwet, pwe kumwail pahn medila. Meid pai kumwail me kin sengiseng ansouwet, pwe kumwail pahn kouruhr. Meid pai kumwail ni aramas akan ni ar pahn kailongkin kumwail, kasohwekin kumwail, kasarowe kumwail di, oh kauwehla adamwail kan pwehki Nein Aramas. Eri met iren kawehd me pahn kak en kataman ong kitail duwen kalahngan en Kauno ong kitail rahnwet. Kitail pahn pil ketiong nan apwat koul, koul number 1, Kauno me Silepei. Esak sang lang pewe. Pweng kama latan sang lang. Ekwal yang eran yoros. Pwede apan sakama. Alinda. Mana. Kesa kesa lang pewe. Kalahngan en koul kaselel me kitail apwtehn karonge. Sapwellimatail mahsen kawehd en rahnwet pahn kohsang nan Rom 13, iretikitik 1, imwisekla 7. Rom 13, iretikitik 1, imwisekla 7. I pahn pekihda rehn sapwellimatail lisiniyar kat paran Senolin Sigrah, en weliandi kitail koaros oh wadek ni malamal, a kumwail ketin idawehn. Na mahsani, aramas koaros udahn pahn peikiong pwungen wehi kan. Pwe Koht ye ih me ketin ketikihong wehi kan arail pwung, oh ih me pil ketikihong irail pwungen wehi kan nin sampah. Mehmen me uhwong pwungen wehi kan, e kin uhwong me Koht ketin koasoanehdier. Oh mehmen me kin wia met pahn pakadeikda. Pwe irail kan me kin wiahda me mwahu sohte pahn masak kaunen wehi kan, a irail kan me kin wiahda me suwed, ye irail me pahn masak kaunen wehi kan. Ia duwen, kumwail kin lamalam en sohte masak kaunen wehi kan? Eri kumwail wiahda me mwahu, re ahpw pahn kapingkin kumwail. Pwe irail lidu en Koht kei me kin wia arail doadoahk, pwehn kamwakamwahuwih kumwail. A ma kumwail kin wiahda me suwed, eri kumwail en masak irail, pwe udahn mie arail manaman en kalokolok. Pwe irail ye lidu en Koht me kin kapwaiong ongiong en Koht ong irail kan me kin wiahda me suwed. Iei kahrepen amwail pahn kin peikiong pwungen wehi kan, kaidehnte pwehki ongiong en Koht me kahrehda, a pwehki sang nan kapehdamwail. Iei kahrepe wet me kumwail kin pwainki taxes, pwehn wiahda doadoahk en Koht ni ar kin kapwaiada ar pwukoa kan. Eri kumwail kihong irail amwail taxes kan, kumwail pwainohng irail amwail taxes, oh nongin taxes en amwail dipwisou kan, oh kumwail wiahki irail koaros, wauneki irail koaros. Ih met sapwellimen Kauno mahsen. Kalahngan en wadawad en sapwellimatail wasahn kawehd en rahnwet. I kamehlele me wasa kiset inenen sansal, oh inenen pil mengeiong kitail en kak en wehwehki ia kupwuren Kauno ong kitail nan ailepen ansouwet, de nan irair me kitail ketiket loale ansou kiset. Nan ansou kiset kitail koaros mwahngih duwen kahpwalen soumwahu en COVID-19, me kamwakidada sampah unsek. Nan rahn sarawi me imwisekla kitail kasukuhlki duwen atail peik ong Kauno. Met e pahn pil wia kisehn sapwellimatail mehn kawehd en rahn sarawio. E pahn pil kaseiek ni soangen kisehn diote me orala pahn mahsani, Government, ye sapwellimen Christ. Government, ye sapwellimen Christ. Mahsen en wai mahsani, government belongs to Christ. Authority is government. Government is a representative of Christ in our life. In the midst of our current problem globally, coronavirus 19, kitail sapwellimanki soangen koasoandi kei me irail tohndoadoahk en government, mehlel atail president en US, iangahki atail president en atail nation, FSM nation, oh atail governor kan nan ewe state kan me kitail patpato loale. Ong kitail me iang patpato nan wehin Texas, ong atail government en Greg Abbott, me pil koasoanehdi oh kakehlailih sapwellime tohndoadoahk kan pwe irail en kak en doadoahngki sapwellime koasoandi kan. Not too long ago, few days ago, a decree have been given to our nation, mostly affected in Texas and some other states. Shelter in place. I want to focus on this because many of our people is not too familiar with this decree or this order by our governors or our presidents. Order in place, re patohwan koasoanehdi ong kitail mehn FSM, iangahki irail mehn America kan me ketiket nan wehin America, oh kitail koaros tohn sampah. Pweki duwen soumwahu en coronavirus 19 me kopesanger pohn sampah wet, oh kemehlahr aramas tohtohie. Pweki While we're having some technical difficulties, please don't go. Pastor Herbert will try to reconnect. He got disconnected, but while we're waiting for him, let me just send him a message. Click on the link above. This is such a good message, so you don't want to miss it. Oh, but I'm not Pastor Herbert. I'm Serley Taraf. So let's wait for him to come back. But I would like for him to finish this message because many of us, we tend to forget. We tend to put the things that we do over what the Bible says, and I believe that it's because we fail to read this passage here. So I really would like for, while he is getting reconnected, I see him coming in. Let me just read. Okay, there he is. Sorry, we have technical difficulty here. No worries. I will just Very good. Up for you, so you may continue. There you go, Pastor. Okay. We can proceed on. Yes. Okay, kalahngan lap. Komw kupwur mahk pwehki mie technical difficulties me kitail sapwellimaniki ansou set, met kitail mwahu, kitail pahn wonlahte. Ih pwe duwen kasaleda duwen kesempwal en kosonned me kosonnedier ong kitail aramas koaros pwe kitail en idawehn. Ie kosonned io me kitail koaros en mihmi nan imwatail oh dehr kohkohseli. Ih me mihmi nan mahsen wet me re kasaleda shelter in place or stay home order. Stay home order wet wiawihda pwe en kak apwalih duwen kopesang en soumwahu en coronavirus 19. Pwehki ansou set dahme irail wiewia rapahki dahme pahn kak kamwahwihala soumwahu wet. Eri dahme kitail anahne wiewia ansou set pwe en kak sewese sapwellimatail aramas akan koaros me kitail kin poakepoake. Ansou set irail raparapahki. Toahkte kan koaros nan sampah irail raparapahki seli wini me pahn kak kamwahwihala met. Eri irail tohndoadoahk en government iangahki atail wasa teikan atail kaun kan koaros me sansal nan atail wasahn kawehwe. Te kitail en uhdahn idawehn, kitail en uhdahn kapwaiada dahme irail kosonnedi ong kitail kan. Ie irail government, tohndoadoahk en government kan me Kauno Koht ketin kosonnedi. Kitail anahne wehwehki me irail aramas pwukat, ie aramas kei me Kauno ketin pilada, pwe en kin doadoahngki, pwe en apwapwalih sapwellime aramas akan me duwehte komwi ngehi rahnwet. Kitail uhdahn anahne peikiong, kitail anahne uhdahn kapwaiada. Aramas koaros uhdahn pahn peikiong pwungen wehi kan. Ih me sapwellimatail wasahn kawehwe kasalehiong kitail. Eri dahme kitail pahn wia. Irail kosonnedi ong kitail me kitail en dehr kohkohseli. Wasa kante me irail kosonnedi me pahn kak kohseli ape mie kahrepe. Ih irail kan me pahn kak patohiesang nan imwarail. Pwe ren kak wiahla sapwellimarail doadoahk kan. Pwe ren kak apwalih kitail. Maing ko, kitail aramas sapwellimen Kauno, kitail anahne kasaleda ihs kitail ren Krais. Ia duwen kitail kin peikiong atail Kauno, kitail kin kaudok, kitail kin kapakap, kitail kin wia soangen koaros me Kauno Koht ketin kupwurki. A ia duwen pil ketin kasalehiong kitail rahnwet me. Sapwellime kosonned koaros, sapwellime manaman koaros, e ketikihong irail tohn government kan. Pwe ren kak doadoahngki, ren kak apwapwalih sapwellime aramas akan pohn sampah wet. A ia soangen wiepe kan me kitail kak wia pwen sewese duwen kosonned en shelter in place wet. Iet me kasalehiong kitail. Emen emen kitail patpene de kaudok laud me pid tohtohsang aramas eisek. Ih met me re ketin kasanehdi. Karada rahnwet kitail doadoahngki kalahngan en kepikipik en Kauno me sansal nan Facebook stream live me kitail wiewia rahnwet. Ihte sohn kitail mihmihte nan tehnpasatail kan, ah kitail iangehr kaudokiong Kauno, pwehki kalahngan me pein ketin kasanehdiong. I men wiahda ai tungoal kaping kalahngan ong sapwellime tohndoadoahk kan koaros. Me lel riatail me Shirley Tara me pil kasanehdi oh wiahda wiepe wet pwe kitail en kakehn ehukipene rahnwet. Kalahngan en ih, oh Kauno en ketin kapaiada sapwellime limpoak, sapwellime kalahngan ong kitail, me lel kitail mehn Pohnpei rahnwet pwe iang paiamwahuki duwen doadoahk wet. Ah ia duwen ma kitail pahn soangen iang rapahki wiepe kan me pahn kak sewese irail kan toahkte kan, pwe ren kak madang diarada wiepe de wini me pahn kak katokehdi de kamwahuala soumwahu wet. Yes, okay, wiepe kan me kitail souleng, kitail aramas en Kauno, kakehn wia, pwe en kakehn sewesehda irailo de irair en rahnwet me mihmi nan keper en soumwahu wet. Kitail pahn anahne doadoahngki kosonned kan koaros. Yes, okay. Kitail en kin widenda pehtail kan ansou koaros, at least 20 seconds. Kitail en doadoahngki pihl, kitail en doadoahngki soap, oh ni ansou kitail en kin kamadehda atail, de pehtail kan, nan me mwakelekel kan. Okay, ansou kitail kin koasoiada me kitail mwakelekel, ah kitail doadoahngki soap ong pihl me sohte mwakelekel, pil samin. Ia mwomwen atail pahn kak koasoiada me kitail souleng, ah kitail doadoahngki mehkot me samin rasong atail mour en rahnwet? Ma kitail koasoiada me kitail souleng, ah kitail uhdahn anahne doadoahngki kosonned mwahu kan koaros me irail tohndoadoahk kan soangen kasanehdi pwe en apwalih kitail. Eri kitail uhdahn pahn anahne doadoahngki soangen kosonned me irail wiaiong kitail pwe en kak apwalih kitail, kitail en dehr iang alehda soumwahu wet. Ih pil ekei kosonned kan. Ni ansou me kitail pahn kin kohla se kohkohseli, ah kitail en doadoahngki tepwukuro, de glove, de elastic gloves. Kitail en doadoahngki mask. Ih soangen wiepe pwukat pwe kitail en kakehn sewese katokehdi de kauwehla duwen wupeseng en soumwahu wet. Maing ko, kitail uhdahn anahne peikiong doadoahk wet. Pwehki Kauno Koht pein mahsanih. Ih irail me kiheng manaman pwe en kakehn kaloke irail kan me kin kauwehla. Ia duwen ma kitail sohte peikiong kosonnedo me koasoiada shelter in place? Kitail kohla, kitail wehwehki me kitail sapwellimanki soumwahu, de soangen soumwahu me pahn kakehn kasuwedihla duwen keper en ansou kiset. Kitail pahn uhdahn anahne peikiong irail pwe kitail dehr niwin en irailo me kitail pahn kak wia carrier ong problem en ansou kiset. Kitail anahne iang rapahki wiepe kan me pahn kakehn katokehdi, katikitikihla, de kauhdi duwen kahpwal wet. Pwe en kakehn kasalehda me kitail peikiong duwen sapwellimen Kauno koasoanediong kitail rahnwet. Maing ko, kitail en keieu peikiong dahme Kauno kasanehdiong sapwellime tohndoadoahk kan. Government, ih sapwellimen Kauno Koht. Ni me ketkiheng irail manaman pwukat, pwe kitail en kakehn iang doadoahngki, kitail en kakehn iang momourki duwen kamwahupe. Ia duwen ma kitail pahn kin kauwehla kosonned wet? Ah kitail pahn kin masepwehk. Kitail pahn sapwellimanki masepwehk pwehki, ia duwen I kauwehla kosonnedo? Ah ia duwen ei pahn kauwehla kosonned wet? Ah mie pweine. Mie pweinen ei kauwehla kosonned wet. Duwehte Kauno mahsanih. Mie atail pahn kauwehla sapwellime mahsen en kaweidong kitail. De kitail kauwehla mahsen kan, de kosonned kan me pein ketin ketkiheng government, de irail kan me kakaun atail ieias pohn sampah wet. Kitail pahn uhdahn sapwellimanki masepwehk. Pwehkihda kalokepen mepwukat uhdahn pahn mie. Ah ia duwen ma kitail peikiong? Dahme kitail pahn masak? Kitail pahn sohte masak mehkot pwe sohte mehkot suwed se wiahda. Eri maing ko, ong kitail rahnwet, kitail uhdahn en pwilikihdi soahng kan koaros me kitail mwahuo, me kitail kakehn wiahda, oh kitail kakehn pitsang. Pwe ihte mahsen en Kauno me pahn kakehn sewese komwi, ngehi, pwe kitail en kak pitsang kahpwal en ansou kiset. Ma kitail pahn sohte peikiong duwen sapwellimen Kauno mahsen en kaweidong kitail, ah kitail pahn lohdiong nan kahpwal, oh kitail pahn iang kalaudehla kahpwal en ansou kiset. Rahnwet, solahr dewen irail kan me soumwahukihda soumwahu en coronavirus. Irail pakairkier me sohla bed, sohla wasa, sohla supplies kan me re anahne pwe en kakehn sewese. Karada irail peki ni ngidingid, ni kerkere kitail en menlau peikiong sapwellimarail koasoandi en shelter in place or stay home order. Ih met duwen kitail souleng. Kitail pahn anahne answer correct and fati. How can I get involved? How can I get my Christian influential ways to prevent people from getting sick from this epidemic? Maing ko, you as a Christian, me as a Christian, we need to use and practice our listening conscience. When we listen, we need to understand that this is a good thing. When we listen, we can actually understand. But when we become our own self-righteousness and self-pride, we start to do things on our own. So when we get in trouble, we become the problem resource. We become a problem for the situation. Our job as Christian is to become a problem resource, someone that people can actually listen to. So in this term, as a Christian, we are all in this together. We will get through this together if we put Jesus Christ as our Savior, as our governing rule in our life. So therefore, we need to listen to the word of God that is relayed to us in Romans chapter 13, verse 1 and 7. It tells you, you need to listen to those governors, to those presidential orders, those leaders in our life, in our community, as well as to our pastors, our church leaders. Church leaders are designed for their wisdom and discernment of good things that God wants you to absorb in your life and be beneficial of His good tidings to us. So, my friend, my brothers and sisters, let's not be arrogant about our faith. Let's be conscious about our faith, because we as a Christian, we need to understand and respect the due diligence, or we need to honor those that God put in place. Otherwise, their job is to punish those that do not follow the rules. I cannot emphasize any more about listening to God's word and following His commandments to us. It's the same principle as He gave it to His covenant people. We need to follow the rules and policy that they put in place. That is for your own benefit. That is for your own goodness. You don't want to become part of the problem, but you want to be a source or a solution for that situation. So in this case, we are in an epidemic of coronavirus 19. Maingko. Sapwellimatail wasahn kaweid, e kasalehiong kitail ehr me kitail uhdahn anahne peikiong sapwellimen Kauno tohndoadoahk kan. Ie government, de irail kan me pein ih ketin kasanedi pwe en kak en kaweid kitail, apwalih kitail. Maingko, kitail anahne ehupene nan ansou kapal wet. Sapwellimatail ehupene me pahn kak kasalehda ihs kitail rehn Kauno, oh ia mwomwen atail kin mweweki tuon sapwellime kalahngan ong kitail. Kitail patohwan ewong sapwellime doadoahk en rahnwet, oh mahsen en kaweid ong kitail. Ansou se tribe pahn doulahng apwoat koul, koul me mahsanih en tetelong nan wasa mwahu. We are. Going home and better than. Wasa mwahu, Paradise, Kalahngan, ansou se tail lel ni imwseklahn sapwellimatail kaudok en rahnwet, oh kitail pahn ketiong nan koul number 10, oh I pahn weliandi kitail kapakap, kapakap en kapai. Sarawi, mweti anya. Ngenen Kot me sarawi, mweti anya. Resya, ya, ya, ate, kinya. Ngenen Kot me sarawi, mweti anya. Amen. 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 Ari, mahk oh kalahngan en atail Kaun, oh limpoak lapalap en Samatail Kaun Sises Krais, oh atail soupene pahn sapwellime kamanaman en Ngehn Sarawi, en ketin ieiang kumwail, apwalih kumwail, oh sinsile kumwail sang met, oh pil kohkohlahte soutuk. Amen. Kalahngan, sapwellimatail kaudok imwseklahr, oh pakair ehute me mie, ong rahn sarawi kohkohdo, ma mie wekidekla, ahi kamehlele me kitail kak pwurehng ehupene nan atail wasahn kaudok, nan Arkarite First Baptist Church. Brother Shirley, we are at the end of our service. Kalahngan. Pastor Herbert, thank you so much for that message. I wanted to praise God for you and your family for your obedience, and for our viewers, those who have come and joined us. May you also be blessed like I am just by listening. Although we had a little hiccup, but nothing can. It was mostly on my side. I think I forgot to plug on my power source to my laptop, and it dies out without any warning. Oh, okay. Nonetheless, I think we were offline for maybe a minute or less. So yes, it was okay. We thank God that that message, the timing of that message is very, It's perfect. The Kosrae word for it is teshush. It's fal nuh ke pacl uh. Fal nuh ke pacl uh. Teshush se pa inge, kahs luhn God in tuhkuh ahkkweye kuht. And this is the right timing for it because oftentimes we, the believers, the Christians, are part of the troublemaker, as Pastor Herbert mentioned or alluded to. So, nga ke eis pacl se in fahk luhman lah, thank you very much. And thank you, Nibesta, for standing by his side to show your support and the whole family and our viewers. Thank you, Pastor Herbert. I think this is the end of our live stream, and you blessed us already, and we'll just discharge everybody and disconnect our live stream from this point on. Right? Kuloh na ma luhlahp, Brother Shirley. Tarilacna ke ma nuh kwewa finsrak muh, all for these very kind messages. I wanted to just acknowledge everyone for being here. Before we disconnect, we just wanted to show those who came and listened and made comments. And may God bless you all. Nem and your wife, thank you. And thank you for these passages that you brought up to support this Pastor Herbert's sermon for today. Jenny Lou, Ayorita, I think Ayorita Primer, this is a pastor's wife. They're up in Texas as well. This is my cousin, Nem. And Rolene Paul, she comes to our Thursday night Bible study. That's good. All of those who came, I'm sure you're like me. You're blessed by the sharing of the word. And Pastor Herbert, may God bless you and your wife. Kuloh ma luhlahp, kaksakin God ke ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Kuloh. All right. All right. Amen. Okay. Bye. Yeah, bye. Kuloh.